Yá'át'ééh sha'áłchíní da'eenolta'igii. Shí éiyá Matt Hannifin yinishyé. English, England dine'é, nishłį́. Irish, Ireland dine'é, báshíshchíín. English dashicheii. Irish dashinálí. Ákót'óo diné nishłį́. Shí éiyá níłch'i dóó adinídíín dóó atsiniltł'ish ał'ąą ání'doolníiłgo nanishtin. Dóó bíighahí ał'ąą ání'doolníiłgo dóó łahgo ání'doolníiłgo ałdó' nanishtin. Ał'ąą ání'doolníiłgo éiyá Bilagáanak'ehjí physics wolyé. Łahgo ání'doolníiłgo éiyá Bilagáanak'ehjí chemistry wolyé. Daané'é bee na'nitingo ákót'óo daané'é bá hooghango biyeeshwoł ńt'ę́ę́'. Ałk'idą́ą́' bíighahí ał'ąą ání'doolníiłgo dóó łahgo ání'doolníiłgo nanishtin ńt'ę́ę́'. Shí éiyá bíighahí ał'ąą át'éego biniiyéhígíí nanishtin doo yíní'át'éego bíighahí ał'ąą át'éego doo nanishtin da. Shí éiyá doo yíní'át'éego bíighahí ał'ąą át'áo nanishtin da, éiyá nihisáanii dóó nahastóí dóó nda'nitinígíí éí bídéét'i'. Shí éí dííjį́ bíighahí ał'ąą ání'doolníłígíí bidaané'é bee na'nishtin dooleeł. Ałtso na'nétą́ą'go áadi índída nida'ídółkid dooleeł. T'áá shǫǫdí ałtso na'nítą́ą'go ákogo índída níká'adeeshwoł. Dííjį́ níłch'i ał'ąą ání'doolníłígíí bídahwiidooł'ááł. Bernoulli principle wolyé. Dííjį́ éiyá bíighahí ał'ąą ání'doolníłígíí nídayíyésígíí bídahwiidooł'ááł. Díí éiyá béésh ałch'į' naa'nilígíí dóó adinídíín ał'ąą ání'doolníiłígíí dóó atsiniltł'ish. Áko díí éiyá gyroscopic precession, magnetic repulsion, retroreflection, dóó repulsion of charges dawolyé. Áko Dinék'ehjí áłtsé baa hodeeshnih, áádóó bíighahí Bilagáanak'ehjí daats'í, daats'í dooleeł. Áko, bik'ída'doohtą́ yíshin?